دگہ نوں من چے بگوشاں ترا؟ تو، تو وتی ڈائلاگ۔ سلام سنگتاں، امید ایں شما درا وش برابر ایں۔ سک دیر ایں ویلوگ نہ بنائینتا۔ دلا لوٹتا کہ بہ بنائینی۔ بازیں برا گٹ بوتگاں، چو ٹائم نہ رستا۔ مرچی حالانکہ آ ٹائم رسگا نہ، بلے ویلوگ بنائینی کہ اصلا من بہانہ لوٹتا۔ مرچی منا یک کسانیں بہانہ ئے رستا۔ آ ایش انت کہ ڈیسنٹ ہاسٹل ءَ مرچی کسانیں افطاری است سنگتانی، انوں بیگہ ءَ اسر انت، ما ہمیشیں تیار بوتگ لہتے سنگت، نوں مئے ارادہ ہمود روگ ءَ۔ ہمود رواں، ہرچی بیت شمارا پیش داراں۔ بس ہمے افطاری حوالہ بیت، سنگت پارٹی بنت انت۔ بس ہمے چیز باں۔ گو بے گو۔ کجا فراز صاحب انت، تیاری انت؟ ہاں فراز، من تو رواں۔ جی سر۔ نشتگ مسعود انت، سرفراز انت۔ واہ، اے یکے مئے کارانی وانگا پیپر گتا، اولی سیمسٹر انت، نوک۔ دبو جا پیدا نہ گوں کارانی؟ اے نہ یار۔ چیا یار؟ پیپر اب بند۔ تو میں نے دیولا تیاری بھی کا۔ آؤ۔ اے بھئی مئے شوقیں درا انسان سنگت، اے مئے داؤد پل ایں، تئی انفارمیشن سیکرٹری ایں، آ نادر صاحب مئے چیئرمین، ملا تئی وجہ لائبریری، آ مراد صاحب آ مئے وی سی ایں، وائس چیئرمین، اے شمس ایں، شمس ترا ہو دئی اس نا تو منی وڑے۔ اے منیر پل ایں، اے مئے فائننس ایں، اے جمیل صاحب ایں۔ میر ایں، آؤ۔ پارٹی دے دیوان انشاءاللہ ملاقات میں باقی سنگتانی کر چکر جی۔ بزرگ۔ آئے، مہربانی۔ میں بولے دے داد اسلام صاحب۔ اکیڈمک، اسلام تو بھائی ہوگا۔ واہ، کتے کو یار، واہ، بچ بات کو نو سنگت بات کو تھا۔ چم ہم اس کی پہلو ہے۔ ایشی اسٹوڈنٹ ہے، جو کنڈیشن ہے سر کرا ایسا۔ اے روپ کا یہ ماحول سرات کے ہمے ہاسٹل بوتگاں ڈیسنٹ۔ مئے ودوا بھوت بنگلہ یہ بلے مرچاں اسی شوق ایں۔ صحیح بچے کے مارے ماں کو چکر جانے مگا۔ اے مئے شوقیں سنگت شیف اللہ اور اے مئے آصف بلوچ۔ ایگریکلچر ہے اور کچھ ہے؟ ہسٹری۔ ہسٹری۔ ہمارا میر مومن، واجہ مبارک قاضی، استاد عارف عزیز، جی ایم قاضی۔ واہ۔ واہ، ٹھیک ہے۔ اے مئے شکری پل ایں۔ چون ایں پلو؟ ما واشی جوڑ ایں۔ ہاں، بس ایک سرپ پتا ساری چیر داتا زانتے کہ من کائیں۔ ہاں، اڑے، ابرار؟ او ابرار، ہاں، دیما ظاہر نہ کنگا۔ دیکھے بھیا تو بس برابر ہے۔ اے بھئی مئے شوقیں سنگت جلیل پلو، ہلال بھیا، ہاں۔ اے بھئی سکو آنگا ہے۔ اے رمضان ہے، اے ٹیم با ما۔ چونکہ باندا اکنامیٹرکس پیپر ایں۔ اچھا، پیپر، ہاں، آؤ، آؤ، آؤ۔ ارادہ پتا کہ بوانی۔ اے عمیر پل ایں، چا پنجگورا، فرسٹ سیمسٹر، پولیٹیکل سائنس۔ پولیٹیکل سائنس ایں دے؟ منی آئی آر ایں۔ ارے، آئی آر ایں، راستے منی نام ایں، آئی آر، ہاں۔ مسعود پل یار۔ میڈیکل کالج ایں، سرگودھا۔ سرگودھا میڈیکل۔ ایم بی بی ایس۔ وانوکیں اسٹوڈنٹ بچا۔ ہاں بھائی، کرکٹ چل گئے، کرکٹ پارٹی ہے۔ لیب کو سیر کو برابر بیتے۔ انیسا۔ اے چیئرمین صاحب ایں، سابقہ۔ سابقہ۔ دیتا، برابر۔ اے باقی مئے ٹیڈی پل ایں، خدا داد، میراللہ۔ چیئرمین برابر۔ اے پلاں، چون شما؟ وش برابر ہے۔ شکر، وش اللہ رب۔ ہاں، داؤد پل، اے چی ہم بنگا بارے؟ اے پل شربت بنائینگا، نوکی، آپ آپ بس، اے شربت آپ کے انو ٹاؤن۔ نوکی انو۔ کائے نہ گئے، انو نوکی۔ پائے نہیں، کیسا، کیسا پائے نہیں۔ سلمان پل، وش اتکے۔ اے چا مئے آوارانا۔ آواران جاؤ۔ نہیں، نہیں پل۔ وش اتکے۔ نہیں داد فرمائشی واسطے میں نام۔ افطاری بھی افطاری رند انشاءاللہ بس۔ صحیح، صحیح۔ یعنی شروعات انت نا۔ صحیح۔ اس سے پر بیت اللہ خیر۔ انشاءاللہ۔ مدثر پل ایں، چون ئے؟ وش ئے، برابر ئے؟ ویڈیو بنا کا ہے پلو، شکریہ پل۔ زبیر ایں۔ چون ئے؟ برابر۔ تئی خوش ئے؟ امی چون ئے؟ برابر، تئی خوش ئے؟ لا، لا، لا نحتاج المال كي نزداد جمالا. جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا، لا، نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا. ذاك جمالنا. ما ہمیشی نوں ورگا ہو، تو ناکوست اللہ زما کمو شربت وا، بڑے ہیرا۔ جاؤ، نائے ندی کے۔ جاؤ۔ ہاں، نائے ندی کے۔ نہ، اڑے بعد۔ یہ کیمرے دی، ہم ایک دیا گا، اور سامنے۔ ہاں، بلاگ نمونے من کرے نہیں۔ مینجمنٹ والا برو، مینجمنٹ والا۔ باقی سنگت ایشن دب بود کا، نوشن کے ورگے کم ورگے، ورگے ترتیب آ۔ ادا کے۔ یہ بھائی۔ واہ، ابھی شام اسکول، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ دو دو برابر، دو دو۔ لا، لا، لا نحتاج المال كي نزداد جمالا. جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا، لا، نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا. ذاك جمالنا. سنگتاں، ہمے مرچی کسانیں شوقیں ولاگ ءَ چمدا، امید کناں شمارا دوست بیت۔ کسانیں افطاری بیت، سنگت پارٹیانی۔ ما لوٹیں کہ انچیں مومنٹے منا برسی، ہمے مومنٹ کور تو شمارا پیش داشت۔ امید کہ شمارا دوست بیت۔ باقی شارک کی روگا وتی نیمگا سراج کل۔ ما ایشیں کہ ولاگ اختتام کنگا۔ ولاگ گڈی شاٹ گرگا۔ شما چیزے کمنٹ باریں؟ میں نے جی کتا باریں چون لگے دشت۔ شوق ہے یار، مینجمنٹ شما شوق ہے، برابر ہے۔ یار، اس تو 100% من کو تو مرچی رو جاؤ۔ ہاں۔ یار، یہ سے باز مزہ دست ہاں۔ کتا۔ صحیح نہ ہوتا سیکورٹی۔ من صحیح بیتی۔ چال، من۔ صحیح بڑی۔